Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, ձեզի եւ մեզի մեծ աւետիս, օրհնեալ է յայտնութիւնն Քրիստոսի։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի Սուրբ Ծննդեան եւ Աստուածայայտնութեան ութօրեայ տօնախմբութեան շրջանի մէջն ենք, սիրելի ազգակիցներ։ Մեր եկեղեցւոյ սրբազան հայրապետներու տնօրինութեամբ Տէր Յիսուս Քրիստոսի Սուրբ Ծնունդը ութ օրերու վրայ կը տօնախմբուի եւ կը փառաբանուի Տիրոջ անունը, որ մեզի համար մարմնացաւ, մեզի համար մարդացաւ, ծնաւ կատարելապէս Սուրբ Կոյս Մարիամէն։ Եւ այս օրերուն բացարձակ կերպով սուրբի յիշատակ չի կատարուիր եւ ոչ ալ պահեցողութեան օրեր, այլ տէրունի օրեր են, տօնախմբութեամբ լեցուն, երկրպագելու եւ փառաբանելու համար ծնեալ Փրկչին։ Սիրելիներ, այսօր Սուրբ Ծննդեան տօնախմբութեան վեցերորդ օրն է։ Ամէն կիրակի օր ձեզի կ'երգեմ մեր եկեղեցւոյ շարականներէն մէկը։ Այսօր ձեզի պիտի երգեմ վեցերորդ օրուան ճաշու շարականը։ Սուրբ Ծննդեան այս ութ օրերու ընթացքին ամէն օր յատուկ շարականներ կ'երգուին եւ ընդհանրապէս Սուրբ Ծննդեան շարականները կը վերագրուին մեր պատմահօր Սուրբ Մովսէս Խորենացիին։ Ճաշու շարականները, ինչպէս գիտէք արդէն, բազում ճաշու շարականներ երգած եմ ձեզի, կ'երգուին Սուրբ Պատարագի ընթացքին, Սուրբ Աստուածէն անմիջապէս առաջ։ Եւ ճաշու շարականները, սիրելիներ, իրենց մէջ կը խտացնեն օրուան խորհուրդը։ Ես պիտի ուզեմ ձեզի թարգմանաբար ընթերցել վեցերորդ օրուան, Սուրբ Ծննդեան վեցերորդ օրուան ճաշու շարականը, ԲՁ եղանակով, որ կը սկսի. «Զքեզ, Հայր, յառաջ քան զյաւիտեանս բարեբանեն դասք անմարմնոց»։ Ուրեմն, երեք տուներէ բաղկացած է, միշտ ճաշու շարականը կ'երգուի երկու տուն, յետոյ «Փառք Հօր»ը եւ ապա վերջին տունը, եւ ատկէ վերջը քահանան կ'ըսէ. «Զի քո է արքայութիւն, կարողութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք», եւ, սիրելիներ, կ'երգուի Սուրբ Աստուածը։ Եւ Սուրբ Ծննդեան ժամանակ Սուրբ Աստուածը կ'երգուի ըսելով՝ «Որ ծնար եւ յայտնեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ»։ Ուրեմն, թարգմանաբար կը կարդամ, կ'ըսէ պատմահայրը. «Անմարմին հրեշտակներուն դասերը յաւիտեաններէն առաջ քեզ կը բարեբանեն, ով Հայր, եւ երգի ձայնով կը գոչեն ու կ'աղաղակեն. «Աստուածներու Աստուած եւ տէրերու Տէր, Փրկիչ ես»։ Քու Միածինդ ղրկեցիր Սուրբ Կոյսէն մարմնանալու եւ անարատ ծնելու անապական որովայնէն, բառնալով, վերցնելով մեր նեղութիւնները, ով Աստուածներու Աստուած եւ տէրերու Տէր, Փրկիչ ես։ Երուսաղէմի մէջ հեթանոսներուն բարի շնորհք երեւցաւ, որովհետեւ յաւիտեաններու Արարիչը տղայ, մանուկ դառնալով, կեանքի որդեգրութեան կը կանչէ։ «Ով աստուածներու Աստուած եւ տէրերու Տէր, Փրկիչ ես»։ Ամէն։ Այժմ կ'երգեմ, սիրելիներ, ձեզի այս ճաշու շարականը, թող բոլոր դպիրները եւ սարկաւագները լաւ սորվին, դպրաց դասերը լաւ սորվին, որպէսզի ամէն մէկ շարական որ կ'երգենք, սիրելիներ, փառաբանութիւն պէտք է ըլլայ Աստուծոյ, հետեւաբար պէտք է լաւ պատրաստուած ըլլանք, պէտք է լաւ երգենք, ի փառս Աստուծոյ եւ ի վայելումն մեր ժողովուրդի զաւակներուն, հաւատացեալներուն։ ԲՁ եղանակով։ Մեծացուս է անձնիմս Տէր, եւ ցնծաս է հոգիմ Աստուծոյ փրչաւ իմով։ Քեզ, Հայր, յառաջ քան Զաւիթեանց, բարեբանեն տասկամանոց, հրեշտակաց ձայնիւ երկով կոչեն եւ աղաղակեն. Աստուած Աստուծոց եւ Տէր Տէրանց փրկիչ քոլով։ Առաքեցես քո միածինդ մառնանալի Սուրբ Կուսեն եւ անառատ ծնանիլ հորով այն է անաբական, փառնալով զմեր նեղութիւնս, Աստուած Աստուծոց եւ Տէր Տէրանց փրկիչ քոլով։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից, ամէն։ Շնորհք բարի հեռու սաղեմ երեւեցաւ հեթանոսաց, զի Արարիչն յաւիտենից տղայ եղեալ Հօր թեքրութիւն կենաց կոչէ, Աստուած Աստուծոց եւ Տէր Տէրանց փրկիչ քոլով։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ ծնար եւ յայտնեցար, ողորմեա մեզ։ Եւ այսպէս երեք անգամ Սուրբ Աստուած երգուելէ ետք Սուրբ Պատարագը կը շարունակուի։ Եկէք, սիրելիներ, Սուրբ Ծննդեան այս տօնակատարութեան շաբթուան մէջ ամէն օր խոնարհինք մեր Փրկչին դիմաց, երկրպագենք անոր եւ ըսենք. Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ մեզի համար ծնար եւ յայտնեցար, ողորմէ մեզի, ողորմէ զիս, ողորմէ ընտանիքիս անդամները, ողորմէ մեր ազգին, ողորմէ ամբողջ աշխարհին, ողորմէ եւ քու սիրովդ լեցուր եւ քու ներկայութենէդ մեզ մի զրկեր, ով Տէր։ Սիրելիներ, ինչպէս որ հովիւները գացին, տեսան ծնեալ Փրկիչը մսուրի մէջ դրուած եւ ուրախութեամբ զԱստուած փառաւորեցին, ինչպէս որ մոգերը եկան, տեսան մանուկ Յիսուսը, երկրպագեցին անոր եւ իրենց նուէրները տուին, այդպէս ալ մենք, սիրելիներ, հովիւներուն հետ փառաբանենք, օրհնաբանենք ծնեալ Փրկիչը եւ մոգերուն հետ խոնարհինք, երկրպագենք եւ մեր սիրտը Տիրոջ նուիրենք որպէս նուէր։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։